ये इधर सही से खेलो, सही से खेलो, उधर पीछे से बंदा आ रहा है, वो मार देगा। आपकी हेल्थ बहुत कम हो गई है, मेडिकिट लपेट लो, वरना जल्दी मर जाओगे आप। नहीं, नहीं, मैं इतने आसानी से नहीं मरूंगी, मैं आपको भी लेके मरूंगी। हैं, क्या बोल रही हो? अरे नहीं, नहीं, मैं ऐसे बोल रही हूँ कि हाँ, आपको नहीं मरने दूंगी मैं, हाँ न, मैं भी नहीं मरूंगी, ऐसे बोल रही हूँ मैं। अरे वाह यार, आप मेरी कितनी फिक्र करते हो, हैं? आज दिन तक मेरी किसने फिक्र ही नहीं करी। आप कहाँ पे रहते हो, मेरे को बताओगे क्या? हे नाथ्या, हाँ? कंती वाता कर रियो रे? मोबाइल में कुण बोल रियो में ती, हैं? हेलो, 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 आपकी आवाज़ नहीं आ रही। हेलो, मैं पूछ रहा हूँ मैं, आप कहाँ पे रहते हो, ये पूछ रहा हूँ मैं। अरे, मैं तो ऐसी जगह पे रहती हूँ कि मैं बात बोलूँगी तो तुम मेरे ऊपर गुस्सा हो जाओगे, हैं? इसलिए नहीं बता रही मैं तो। आप मेरे ऊपर गुस्सा हो जाओगे, इसलिए गेम भी नहीं खेलोगे मेरे साथ, इसलिए नहीं बताऊँगी मैं तो। अरे, कैसी बात कर रहे हो? मेरे से इतने अच्छे से किसी ने आज तक बात नहीं की, आप इतने अच्छे से कर रहे हो। कहीं पे भी रहो आप, पर आप कहाँ पे रहते हो, यूँ तो बताओ मेरे को, नहीं गुस्सा हूँ मैं तो। इतने प्यार से मुझसे कोई बात नहीं करता है, इस नाथिया से। इन नाथिया को आपकी आवाज़ बहुत अच्छी लग रही है, इसलिए बता दो ना। ए रे नाथ्या, नाथ्या, कई मनु मन वाता कर रियो फोन में, में ती कुण बोल री रे? आणा का भाई जी बुलावा जा रे, का ना कई छोर्यां ती वाता कर रियो फोन पे। सच्ची में आप बुरा तो नहीं मानोगे ना? अरे नी मानू सा, बुरो नी मानू मु थाको। बताओ तो सरी मने, ती कटे रो? मैं पाकिस्तान रहती हूँ, पाकिस्तान में रहती हूँ मैं। मेरा नाम सीमा है, सीमा हैदर। आपका नाम क्या है जी? अच्छा, पाकिस्तान में रहते हो तो कोई बात नहीं। तो आप इंडिया में रहते हो क्या? हाँ सा, हाँ सा, इंडिया में रहूँ मु, मध्य प्रदेश में नीमच जिला में रहूँ मु। अच्छा, तो आपका नाम तो बता दो मुझे, आपका नाम क्या है? अरे सीमा जी, मारो नाम तो पप्पूड़ियो है, पर गाम में मो सब नाथ्यो के, नाथ्यो। अच्छा, तो मैं आपको पप्पूड़िया कहूँ कि नाथ्या कहूँ? कई भी कही दो सा, ती तो आपड़ा वारा ही जो, कई भी कही दो। ती पप्पूड़ियो कहो ने भला नाथ्यो कहो, कई भी कही दो ती तो। तो अच्छा पप्पूड़िया जी, आप ये क्या नाम, कुछ काम करते कि नहीं करते हो? अरे एक बात बताऊँ, बुरो मती मानजो, काम तो कई नी करूँ मु, आको दन भर पबजी खेलूँ। पर आप कई करो, आप भी पबजी खेलो कई? हाँ, हाँ, मैं भी दिन भर पबजी खेलती हूँ। तो मैं क्या बोल रही थी पप्पूड़िया जी कि अपन दोनों एक दूसरे के नंबर ले सकते हैं क्या? रात को बात करेंगे, व्हाट्सएप पे वीडियो कॉल करेंगे, मेरे को आप बहुत अच्छे लग रहे हो। हाउ, हाउ, लई लो, लई लो, मु भी राते वीडियो कॉल लगाऊँ आपके। तो का सीमा जी, मु यूँ कही रहो थो के आपकी शादी वई के नी वई, ना आपकी उमर कतरी है? अरे, मेरे बारे में तो कुछ मत पूछो आप। मैं मेरे बारे में बताऊंगी तो आप बेहोश हो जाओगे। अरे नी, सीमा जी, मु बेहोश थोड़ी हूँ कई। बताओ, आप तो बताओ। मेरी शादी तो कब की हो चुकी है, मेरी उम्र 30 साल है। अच्छा, अच्छा, तो मेरे को भी आपसे बहुत प्यार है सीमा जी। हाँ, आई लव यू सीमा जी। मुझे भी आपसे बहुत प्यार है पप्पूड़िया जी, लेकिन एक बात है जो मैंने आपको अभी तक बताई नहीं है। अरे आप तो बताओ के भले मत बताओ, मो तो सब मंजूर है, मो तो बस आप ती प्यार है सीमा जी। मैं यूँ बोल रही थी कि मेरी शादी हो चुकी है और मेरे चार बच्चे हैं। ओ सीमा जी, कई बात कोनी, कई भी हो, भले कतराई छोरा छोरी हो, मो तो आप ती प्यार है ने आपे मो ती प्यार है। प्यार में आपी आंधा वई जावांगा, कई बात कोनी, छोरा छोरी ती कई काम है। हाँ, ये बात तो है। का रे नाथ्या, हे रे नाथ्या। सीमा जी बाय, मैं आपको कल कॉल करूँगा, मेरे बा मेरे ऊपर हाका पाड़ रहे हैं। ओके बाय, कल कॉल करूँगा मैं आपको। Tata, bye bye, see you, thank you so much. ओके, कल याद से कॉल करना है ना पप्पूड़िया जी। यो रे यो बा, पप्पूड़ियो नाथ्यो, कणा कंती छोरी ती बाता कर रियो तो यो फोन में ती। ये ती यो बोल रियो तो ने में ती आवाज आई रही थी, छोरी बोल रही थी कणा कुण। का रे, यो सोरो कई रो मो के मु नाथ्ये बुलावा गयो, जो नाथ्यो हुणे ही कोनी। ने ये ती यो बोले ने में ती कणो कुण सोरी बोले, ने हेलो, बाय बाय ने सी यू ने, का कई बोल रह्यो तो अंग्रेजी में, हैं? अरे कोनी, कोनी बा, कोनी, मु तो मारा दोस्त है नी, उनके हंडे गेम खेल रह्यो तो मु, जो बात कर रह्यो तो, मारा दोस्त तो। झूठ बोल रह्यो आगे मारे, हैं? दोस्त थो कि कणो कुण सोरी थी? अरे सोरी थी बा, मो मालूम है, झूठ बोल रह्यो यो। अरे कोनी कोनी बा, झूठ थोड़ी बोल रह्यो कई। मारो दोस्त थो तो गेम खेल रह्यो तो, अने यूं हुणी रह्यो वेगा, मन की आवाज असीज पातरी जो, यूं हुणी रह्यो वेगा अने सोरी री आवाज। गेम खेल रह्या था मैं तो। अच्छा, या बात तो मानी था दोस्त, गेम खेल रह्यो तो, पर एवरा पेली को मु थो क्यों नी क्यो तो कि ढांडाए पाणी मेल जे, ढांडाए पाणी मेल्यो कि नी मेल्यो? कि ये गत को गेम इज खेल रह्यो है। कोनी बाबा, चल जाऊँ मु, भूली गयो तो, मु याद नी रहती है, भूली गयो तो, बाबा पाई दूँ मु। हिद्दा मातना ती मु कूं सो काम करया कर ए। हाँ, न जा, पाणी पया ढांडा रे। जाई रो तो मु तो, ओ ताने मार दीगा। हाँ। हाँ, फिर बोलेगा तो फिर कर दूंगा। मु कूं कोनी मनती, पेला सेल जा गुड़ा पे, न ढांडा रे पाणी पई दीजे। जा दी जा। न फोन नी मेल जा करे। फिर वहाँ पबजी खेलेगा इंदर। ढांडा रे पाणी नी पागा न भूल जाएगा न। यहाँ बेली चल जा वापस। दर्शकों, यो पप्पूड़ियो कंती वाता करे, सब ध्यान राखो थी, हैं? न कमेंट करने बताणो मो, हैं? ध्यान राख्या करो यार, मो मालूम नी पड़े। मु कणा के रूं ने यो वाता करया करे है, कमेंट करने बताड़ो, कंती वाता कर रह्यो तो। ने ध्यान राखजो, फिर कोजो मो अगली दाण के कंती वाता कर रह्यो तो। हाँ। हाँ, अबार आणा भाई बुलेन लायो, मु आती जो केला में आता तो थक गया। हाँ, अबार यो ही के के मु दर्शका के वले वीडियो बनाऊँ, ने तो भी लाइक नी करे, ने चैनल ने सब्सक्राइब नी करे, तो कर दो। ने फिर अनको अगलो पार्ट आवारो है जल्दी। हाँ, तैयार रहिजो। ने चैनल ने सब्सक्राइब ने लाइक कर दो। जय हिंद, जय भारत।